अरे ललकी वहरिया ताक रे, अरे कैसन पुलिस हुआँ कुल आइन। बैठे बैठे सपना तो नाई देखत ही पुलिस का? अरे माई, पिछवा घूम के देखबो, एठो पुलिसाइन हुए, एठो पुलिस हुए। अरे ई कहाँ जात हिन? खदेरू के झगड़ा भय, वही खत्ती तो नाई आई गई पुलिस? का जनी, कुछ पूछतो नाई हिन, खड़ा हिन। ललका दखिनहा का घर जानती हो आप लोग? अरे मोरी मैया, ये हमरन का का करी है हमने? हाँ इंस्पेक्टराइन साहब, हमरे ही हुए ललका दखिनहा। चलो चलो, यहाँ से तुम दोनों उठो। अरे कहाँ साहब, कहाँ हमरे चली? चलो चलो, मेरे साथ चलो तो बताती हूँ तुम दोनों को। अरे इंस्पेक्टराइन, बतावा जाए कि कहाँ ले जावा जाए हमरन के। अभी पूछ रही हो कहाँ ले जाओगी? तुम दोनों बनवारी का कोहड़ा चुरा के लाई हो। अरे नाई इंस्पेक्टराइन, हमरे कोहड़ा नाई चुरायन है, हमरे कहाँ, हमरे ये बैठ के बतुआई थे। अरे नाई साहब, हमरे नाई चुरा के लेके आए हैं, हमरे तो ये बैठी हैं, हमरे यो नाई जाने थे कि उनके कोहड़ा है कि नाई है। अच्छा, तुम दोनों सही बोल रही हो कि हम नाई चुराए हैं? हाँ साहब, हमरे नाई चुरायन है कोहड़ा, हमरे जनते नाहीं कि कहाँ है कोहड़ा उनके। बनवारी की औरत बोल रही थी कि हमारा कोहड़ा ललका दखिनहा चुरा के ले गई है। अरे नाई इंस्पेक्टराइन, हमरे नाई छुएन है, हमरे जनते ना इनके कोहड़ा कहाँ फरा है, हमरे केहू कोनो चीज नाई छुई थे। मोटका, तुम इधर आओ, बताओ कि ये लोग झूठ बोल रहे हैं कि सही। तब लेकर इन दोनों को थाने पर चलें, तब ये बताएंगी कि हम चुराए हैं कि नहीं चुराए हैं। हाँ साहब, का बोलावा गया है? तुम तो कह रही थी कि ये लोग तुम्हारा कोहड़ा चुरा के लाई हैं, ये लोग तो कह रही हैं हम नहीं चुराए हैं। अरे नाई इंस्पेक्टराइन, कोहड़ा हमार चुरा के लाई हैं ये दोनों जनी। सुन रही हो तुम दोनों, क्या कह रही हैं ये? अरे बड़की जीजी, ये कुल करबो? कब हमरे कोहड़ा चुरा के लाए हैं तोहार? अरे बड़की जीजी, केउ दूसर लइगे होई, हमरे नाई लइके आएन है। चुरा के लइके आए हैं दोनों जनी, एठू पकलका बड़का लइके आयो, कचलका, और काथी नाई लइके आए हैं। साहब, हम घरे रहन नाई, कोहड़ा धई के बाहर में चली आयन, कि अबे घर में उठा के धई दे, कुल तूर तूर धरे रहन मारे कुल। ये दोनों जनी काहे कब गई हैं, दुई कोहड़ा चुरा लाई हैं। ये लोग तो बोलती हैं हम लोग नहीं चुरा के लाए हैं। नहीं साहब, येनहीं दोनों जनी चुरा के लइके आए हैं, और केउ हमार कोहड़ा नहीं चुरा सकत है। बताओ, क्या करें तुम दोनों को? ले चलें, लॉकर में बंद करें, तब दिमाग ठिकाने आएगा तुम दोनों का। जेल का हवा खाओगी, तब दिमाग सही होगा। अरे नाई इंस्पेक्टराइन, नाई विश्वास है तो बूढ़ा के अपने बुलाई दे, पूछ लिया जाए। बुला, बुड्ढी कहाँ है? उसको बुला। ये अम्मा, अम्मा, यहाँ आवा तो। का हुए, का गुहार लगाए हो? कुछ करी था। अरे चली आओ अम्मा, सुन लियो तब जाओ। का हुए, का गुहार लगाए हो दोनों जनी? बुड्ढी, इधर देख मेरी ओर, मेरी बात सुन। अरे बहिनी तो पुलिस, ये पुलिस का करे है? का हुआ साहब, कोनो गलती होई गया हमसे? नहीं बुड्ढी, तुमसे गलती नहीं हुई, तुम्हारी दोनों बहू कोहड़ा चुरा के लाई हैं। केकर कोहड़ा इंस्पेक्टराइन? ये जो सामने खड़ी है मोटका, इनका कोहड़ा चुरा के लाई हैं दोनों। का रे ललकी दखिनही, जो कोहड़ा उसिने रहे, ऊ चुरा के लेके आए दोनों मिली? अब का होई, बूढ़ा तो पोलवे खोल दी, हमरे जाने रहन कि हमरन के ओर से बोली है। नानी लोग, ऐसन ऐसन काम कइके बैठत हो कि पुलिस आई जात है घरे। तोरन का इज्जतियो पनिया के भूख है तनिको कि नाई है? कोहड़ा चुरा के लेके आई है। तुम रहने दो बुड्ढी, अब तुम चुप हो जाओ, हम बताते हैं इन दोनों को। तब से पूछ रहे हैं चुरा के लाई हो, चुरा के लाई हो, तब ये दोनों कह रही नहीं, हम नहीं चुराए हैं। अब देखी हो तुम दोनों, बुड्ढी क्या बोल रही है? अब तुम दोनों बताओ कि हम चुरा के लाए हैं कहाँ से? हाँ इंस्पेक्टराइन, चुरा के लेके आए हैं। हाँ, हम गए बड़की जीजी घर, तो बड़की जीजी रही नाई, तो देखे कोहड़ा तो हमरे लालच लाग गया, बस हम चुराए लाए दुई ठू। इंस्पेक्टराइन, देखियो, बूढ़ा ना आए होती तो ये दुई जनी ना कबूलती कि हमरे चुराए हैं। ले जावा साहब, दोनों जनी का ऐसा सजा दियो कि जिंदगी में चोरी करे क भुलाई जाए। चलो चलो, तुम दोनों चलो, उठो, चलो यहाँ से। माफ करा जाए साहब, छोड़ दिया जाए, अब की बार गलती होई गए। इनके ओर से हम माफी मांगी थे साहब, छोड़ दिया जाए, अब चोरी नाई कहियो करिहैं। नाई बूढ़ा, आदत छुटी नाई, जब तक कोनो सजा नाई काट लिहैं तब तक आदत छोड़िहैं नाई चोरावे का। अरे मोटका पतुआ, मान जाओ, अब गलती नाई करिहैं कहियो, अब गलती करिहैं तो हम इन्हें सबका सजा दियो। सुन रही हो तुम दोनों लोग? अब की बार तो छोड़ दे रहे हैं, लेकिन अब की बार किसी में चोरी की तो छोड़ेंगे नहीं, मार मार के खाल उधेड़ देंगे तुम दोनों का। हाँ साहब, अब की छोड़ दियो, गलती होई गई, अब की माफ करो। अब की जो कोनो चीज चोरी करिहैं तो हम खुद लेके आइब तोरन के लगे। हाँ बूढ़ा टूढ़ा, तू बहुत लैके आवत हो। जब कोहड़ा लैके आए रही, उसिने रही, खाई हो तब नाही जान पाई कि हमरे कोहड़ा नाही फरा रहा तो कहाँ पाई है दोनों जनी? तब तो बहुत नीक लाग। हे बनवारी दुलहिन, सुनो तो यहरिया, हम नाही जानत रहन कि चुरा के लैके आई, नाही वही लागे बताए हुए तुम्हें। अच्छा चलो, एक बार चुरा लाई हैं, अब दोबारा नहीं चुराएंगी। अब की चुराएंगी तो हम फिर दोबारा आएंगे तो इन दोनों को घसीट कर ले जाएंगे। बुड्ढी, हम जा रहे हैं, लेकिन अब की बार ना सुन पाएं कि ये दोनों चोरी की हैं। नहीं अब की बार बुड्ढी, बुड्ढा और ये दोनों बहू को, बेटों को तुम्हारे दोनों, सबको लेकर जाऊंगी। ठीक है साहब, माफी मांगी थे हम, अब नाई चोरी करिहैं कहियो। चलो सर, चला जाए हम लोग। तुम भी सुन लो बनवारी की औरत, अब झगड़ा मत करना। नाही इंस्पेक्टराइन, नाही, झगड़ा वगड़ा हम नाही करब अब। चलो मैम, चलो। अब ना होए भतार काटो लोग, तो जातिउ, उहे जेल क हवा खातिउ। बहुत दोनों जनी परकी हो चोरी करे क। ऐसे वही दिन साग खोटे गई रही, लाही चुरा लाई है खदेरू माई की। नौवा हमार बोर के छोड़बू तोहरे दुई जनी, छोड़बू नाही। अबे आवत है बुढ़ऊ, जो सुन लिहैं तोहरे दोनों जनी के करामात, तो आज घर में से निकार दिहैं हथवो गोड़वा तूर कहिया। आज बाबू फोन लगाओ तो बताई देब कि दोनों जनी ये कुल काम करत ही हैं साइड। सत्तर बियावत कई के बुढ़ऊ कुल मेर के सब्जी लाय के धर देत है, तब ये दू जनी पेट नाई भरत है, कोहड़ा चुरावे चली गई रही। और वो मोटकी का, मोटकी कोहड़ा चुरा के ले जाए, जानत ही ऐसा आसानी से छोड़ दी मोटकी हमरन के? भतार काटो लोग, तोहन के तो हाल लाज का डेरिये नाई है। चलो पिछुअरवा खाद भरत रहन, चलो दोनों जनी बहाओ तो, सत्यार बहुत इहे कुल करत थी दोनों जनी। चलो उठो, कठरा लेके आओ दोनों जनी। भल संघरी कई के चात रही हो, चलो जिज्जी का बुलाई ली। देखियो, छोड़ी नाई मोटकी, तनिको जो गलती कई दियो कहूँ तो। हम चली थे, आओ दोनों जनी हाली।